Accám Fettámma, eir kanunoré follow goróde báiyain, eir kanunoré manóde báiyain, e bídiwa onorálla banazadde no, e bídiwa onorá no sait faribá. Onoráttu dase eiré sálam goillé onoráttu gom lagedé. E bídiwa madé eiré sálam goríbou de no, ziín néki sóiyi hotá asé. E hoóde híba ki, Thúmi Naing hoóde híba ki, Thúmi Naingé hoddúr zanedé, híinor babote hoibóu de, hétalla e bídiwa onorálla no. Tóile añára añárár bídiwa madé ki hoódde yíangán sai. Ar ekkán request tákibou de hámaka share goríba bídiwaré. အေအေ အကြမ်းဖက်ခေါင်းဆောင်၊ အေအေ အကြမ်းဖက်ခေါင်းဆောင် ထွန်းမြတ်နိုင်၊ မင်းကို ငါတစ်ခုတော့ မေးချင်တယ်။ မင်းသမိုင်းကြောင်းတွေရော ကောင်းကောင်းသိရဲ့လား။ မင်းကို ငါမေးချင်တယ်။ မြန်မာ့သမိုင်း၊ ရခိုင်ရဲ့သမိုင်း၊ ဧရာဝတီရဲ့သမိုင်း၊ သမိုင်းကြောင်းမြောက်မြားစွာကို မင်းသိရဲ့လား။ အေး၊ မင်းသမိုင်းကို မသိဘဲနဲ့ မင်းပထဝီကိုတော့ မင်းသွားပြီးတော့ ကျော်မနှိုက်နဲ့ကွာ။ ပထဝီဆိုတော့ မြေကြီးပေါ့ကွာ။ အဲ့တော့ မင်းကို ငါပြောချင်တာက တို့ ဧရာဝတီတိုင်းထဲက မော်တင်စွန်းဘုရားတို့နော်၊ မော်တင်စွန်းဘုရားကို မင်းတို့က ရခိုင်ပိုင်နယ်၊ ရခိုင်ပိုင်နယ်ထဲမှာလို့ ပြောရအောင်။ အဲ့ဒီမော်တင်စွန်းဘုရားကို မင်းတို့ရခိုင်တွေ မင်းပထွေးက ပြောခဲ့သလား။ မင်းသမိုင်းကြောင်းကို ကောင်းကောင်းပြန်လေ့လာနော်။ လာဘူးစင်းတယ်လေ၊ ဘုံဘူရှောကို မင်းကလို့ မောင်းလိုက်တာ။ မောင်မင်းကို မောင်းလိုက်လို့ ထားတာလား။ Onorá bídiwa dekkó, fura decítte manúic ókkol dase eir uldo óigiyegói. Kiyólla? Hítara hórafi gorédde hétalla decór bítore. Ekón añárár ziín néki zulúm háiye, bicí zulúm háiye dase eittú, hítara dase kissú báiyainde ki gorér? Eiré dase sálam gorér, eir kanunoré follow gorér. Ze kanunoré náki Bormá decót madé aijjó nomane, hítarar zatóddo nomane, hé kanunoré dase, zetará náki bicí zulúm háiye wá, é zulúm híin dase foórai félaiba aze, ekón dase hítararé maner. Fura decítte maincé hítararé dase deí nofaredde, onorá dekór, hítarar kanunoré deí nofaredde dekór. Kiyólla? Hítara hórafi gorédde hétalla decór madé, hítararé dekkó na, Accám Fettámma baze hotá nohóde, Tobbung Fathi baze hotá nohóde. Yían dase mui hoódde onorá bídiyo ma dekkó. Ekón dase onorá kissú Thúmi Naingor falok, kissú dase manúic asé de híin dase hítarar nam dóri nofare, Thúmi Naingor nam dóri nofare. Ailor hañsat boi, giror hañsat boi, salor uore boi, ar dase etek goré ar ekzonoré. Tuáñre Thúmi Naingé hoddúr ador goijjíl, ekká gorí báfiso, ar hoddúr zulúm goijjíl, yíano báfiso. Tuñí zudi yían báfodde ói tákile dase tuñí lof faiba. More ekká gorí komenor madé zanaiyó na. Tuñí Thúmi Naingóttu hoddúr muhábbot faiyó, ar Thúmi Naingóttu tuñí hoddúr duk faiyó hoddé jiníc yían ekká gorí more komenor madé hámaka hoiyó na. Thúmi Naingór nam dóile dase matá hóraf ói zagói. Aññí abas tulí de, Thúmi Naingé añáre ziddúr muhábbot nógoré, añár koumoré, añáre dase ziddúr zulúm goijjé, hétalla bóli dase aññí abas tulí de. Añár ekkán hotá óilde hénnan, aññí ziddúr fari, añáttu ziddúr kualiti asé, añáttu ziddúr ekspiriyens asé, híddúr loi ere dase aññí abas tulí de. Aññí zulúm háiyi de hétalla, añár koumoré zulúm goijjé de hétalla. Óitoba tuáñre bicí muhábbot goró deri, óitoba tuáñre bicí muhábbot goró deri, tuáñre zulúm nógoró deri. Zetará náki zulúm háiye, hítara zudi abas tulé dói tákile, tuáñttu honó rait nái, tuáñttu honó odikar nái. Hítara dase tuáñttu etek goríbar, tuáñttu hítara mana goríbar. Tuñí zudi farot dói tákile, Thúmi Naing tu tuáñlla eto gom, añárare zin zin hóti goijjé, híin híin tuñí wafes loi di faribá né? Tuñí tu Thúmi Naing loiyaré eto gom. Tóile báiyain, bídiwa eddúr, bídiwa negetif noloibá, ar uggúa báiyor hañsé hámaka bídiwa foóñsaiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.